نماز جمعہ پڑھی تا آئی گیا جی جمعہ بازار وچ۔ اج جمعہ بازار نیاں سا رونقاں تکو جی، رونقاں جیڑیاں ہیں جی او نہ ہونے نے برابر ہیاں۔ اس جا رش ہونا سی، پر اج اس جا کوئی رش نہیں ہے، کوئی کچھ نہیں ہے۔ 100 روپے کلو، 100 روپے کلو۔ ٹماٹر نی مینھ اج اتھا بہار آئی گئی۔ ٹماٹر جی لبھنے پے اج دھڑی نے سابے نال لبھنے پے۔ جی ماڑے دوستو، السلام علیکم۔ امید کرنا سارے ٹھیک ٹھاک ہوسو، خوش باش ہوسو اور اللہ تعالیٰ نے حفظ و امان چ ہوسو۔ میں راشد شبیر، سو تکی رہے یوٹیوب چینل اور فیس بک پیج راشد شبیر۔ اج سانی خدمت ہی پھر حاضر ہاں جی ایک نئی ویڈیو کنی تے۔ موسم جڑا ہے جی اج صحیح خوبصورت ہویا وا، چار چفیرے وے بارشاں آلے۔ اے موسم جڑا ہے جی او سویلے رہیا، اجا سٹل اسے طرح ہے، بارشاں نی تے اجا کنی کون ٹٹھی ہے۔ پر یہ کہ موسم جڑا ہے جی او اج صحیح خوشگوار ہے، ٹھنڈا ہے۔ تے باقی اس ویلے موجود ہاں جی اپنے گھر وچ ہی، مال مویشی بیٹھا ہویا ہے، آرام کری رہیا، چرا کھائی رہیا۔ تے ویسے بھی انہاں بھی کون بینا، اے بھی اسا ویلا بینے جسا انہاں نے پیٹے ہی کچھ گیا ہویا ہے۔ تے باقی آ ویکھو ساڑا گراں، ساڑا پیارا گراں ماشاءاللہ۔ اس جاؤں گرائیں نا جا ویو لگنا جی او ماشاءاللہ بہت ہی خوبصورت لگنا، کیونکہ گراں پورا نا پورا ساڑے سامنے ہے۔ تے جسا سامنے پوری چیز ہوئے نا تے پھر دل خوش ہو جانا۔ باقی ادا ہے جی باغ، تے باغ اس ویلے لگیاں وا پھنڈیاں، تے پھنڈیاں تے ہے کوئی نہیں، صرف انہاں نے پھل ہی اساں کی نظر آئی رہے۔ تے باقی ادا ہیاں مرچاں، تے مرچاں کی ہن پھل شل پے، انہاں نال مرچاں شرچاں لگسن۔ باغ جڑا آباد ہونا جی او سردیاں دے سیزن چ ہونا، کیونکہ سردیاں دے سیزن چ کافی ورائٹیاں ہونیاں، تھوم ہونا ہے، پیاز ہونا ہے، مولیاں ہونیاں، گاجراں ہونیاں، گانگلو ہونے، ہور کافی چیزاں جڑیاں ہونیاں او اس باغے لگیاں ہونیاں۔ فی الحال تاں پھنڈیاں اور اس تو بعد مرچاں ہیاں اتھے۔ اس ویلے میں پہنچی آیا جی خادم آباد بازار، موٹر سائیکل اساں کھلایا جی اسے پرانی جگہ بوٹیاں نے تھلے، کوئی پتہ نہیں کسے ویلے بھی دھوپ اچھی سکنی یا تو بارش بھی اچھی سکنی ہے، تو اس وجہ سے سیفٹی جڑی ہے جی او ضروری ہے۔ باقی اساں تکو جی خادم آباد بازار نا ویو، رونقاں دوبالا ہیاں۔ عوام جیری ہے جی نماز جمعہ پڑھنے واسطے۔ اج بازار نیاں جڑی رونقاں ہیں جی او ماندی پیاں ہویاں کیاں کہ بھاپے ساڑے جڑے ہیں جی او گئے وے عیدی منانے۔ اگر سو تکسو اس جا رش ہونا سی، پر اج اس جا کوئی رش نہیں ہے، کوئی کچھ نہیں ہے۔ جگہ پئی نا جی او ویران پئی ہے۔ عوام اتھوں نا گزری تو کچھ جیری ہے جی اگے۔ اے ماشاءاللہ سا تکو جی ساڑے بھاپے آوے اتھے چھترو والے۔ انہاں اتھا آندی آ اپنے باغ نی لچی، مین کہ لچی نا موسم آئی گیا جی ماشاءاللہ۔ باقی آ پاسا تکو ٹماٹر بیچی گیا، ٹماٹر نی مینھ اج اتھا بہار آئی گئی ماشاءاللہ۔ 100 روپیہ کلو، 100 روپیہ کلو ٹماٹر، 100 روپیہ کلو ماشاءاللہ۔ ٹماٹر بیچی رہے ہو؟ اے بھاپے اتھا جڑے ہے جی ٹماٹر بیچی رہے، ٹماٹر نی ڈیمانڈ جڑی ہے جی زیادہ کیا کہ ہر ہانڈی تو ٹماٹر پکا پینا ہے۔ تو باقی عوام ساں تکو جائی رہی ہے جی جمعہ پڑھنے واسطے ماشاءاللہ، ماشاءاللہ۔ عوام اتھا جڑی آئی رہی ہے جی او موٹر سائیکلاں پر آئی رہی ہے، پیدل آئی رہی ہے اور گڈیاں پر آئی رہی ہے اتھا نماز جمعہ پڑھنے واسطے۔ باقی جلنے آں جی مسجد دی نماز جمعہ پڑھی اچھنے آں تو پھر تساں کی ملنے آں۔ بڑی عوام جڑی ہے نماز جمعہ پڑھنے واسطے، اساں ہمیشہ عوام نے پچھے جلنے آں تے نماز جمعہ پڑھنے آں۔ تو فائنلی نماز جمعہ پڑھی تا آئی گیا جی جمعہ بازار وچ۔ اج جمعہ بازار نیاں سا رونقاں تکو جی، رونقاں جڑیاں ہیں جی او نہ ہونے نے برابر ہیاں، کیونکہ لیبر جڑی ہے جی ساری گئی ہے اپنے گھراں وچ۔ تے پھر رونقاں جڑیاں ہیں جی او وی غیر آباد ہیاں، نال عیدی نے دیہاڑے ہیں۔ ماشاءاللہ اساں تکو عوام اتھا جڑی ہے جی او ہے ہی کونی ہے۔ اس تو بعد اج گڈیاں جڑیاں ہیں جی او وی کونی آئیاں، سبزی آلیاں، بوٹے آلیاں۔ او اچھیاں ہونیاں تے اتھا رونقاں بنیاں ہونیاں، او وی کونی تے رونقاں وی کونی آں۔ عوام اتھا کنی رہی ہے ٹماٹر، ٹماٹر جڑے بکی رہے ہیں جی او 100 روپیہ کلو بکی رہے۔ اج ٹماٹر اتھا باغ لایا تے عوام آئی ہے ٹماٹر کنی رہی ہے، ماشاءاللہ۔ ہاں جی، کیا ہی بات ہے جی، کیا ہی بات ہے خادم آباد بازار نی، ماشاءاللہ، ماشاءاللہ۔ عوام نماز جمعہ پڑھی تا آئی رہی ہے جی بازار وچ ماشاءاللہ خریداری کری رہی ہے، ٹماٹر کنی رہی ہے۔ السلام علیکم، کیا حال ہے؟ ٹھیک ہو؟ خریداری کری جاندی نے؟ خریداری کری جاندی نے؟ ہاں، کری رہے ہیں۔ اج ٹماٹر ہی ہے۔ 1 کلو ٹماٹر۔ فروٹ کونی اج؟ ہاں، او گئی وی عوام ہے گھراں وچ عید منانے واسطے۔ زیادہ او کتھوں لبھسن۔ باقی عوام اتھا کنی رہی ہے جی ٹماٹر، ٹماٹر جڑے لبھنے پے اج دھڑی نے سابے نال لبھنے پے۔ ماشاءاللہ، ماشاءاللہ۔ اے کیا بات ہے جی۔ اے ٹماٹر جڑے ہیں جی او پکے ہوئے تے باقی او ٹماٹر تکنے ہوسو، انہاں کی فرق ہے۔ اس نے وچ کچے پکے دو ہی ہیں۔ 100 روپے کلو، 100 روپے کلو۔ تازہ فریش ٹماٹر، باغ والا ٹماٹر، 100 روپے کلو، 100 روپے کلو۔ کہڑے باغ نا؟ دھڑی 500، دھڑی 500۔ کہڑے باغ نا؟ اے سرنا باغ، سرنا باغ، سرنا باغ، اصل کا باغ۔ ماشاءاللہ۔ خان صاحب کیا حال ہے؟ صحت ٹھیک ہے؟ ٹماٹر بیچنے پے کنے پے ہو؟ کنے ہو؟ جی، باقی عوام ہے، سا تکو ٹماٹر کنی تے جائی رہی ہے۔ باقی اور عوام اتھا آئی رہی ہے، ٹماٹر کنی رہی ہے۔ ٹماٹر جڑا ہے جی دھڑی دے حساب نال لبھی رہے۔ ماشاءاللہ۔ کیا کہ اج کل گوشت ہے جو وافر مقدار موجود ہے، ٹماٹر نا باجھ گوشت نہیں پکنا۔ اس واسطے ٹماٹر جیہڑا ہے جی بہت ہی ضروری ہے۔ ٹماٹر اتھا جو آیا جی او تے بہت ہی زیادہ آیا، ماشاءاللہ تکی سکنے ہو۔ مناں حساب نال ٹماٹر آیا ہوا، ادا بھی ٹماٹر آیا، اس تو اگے جاؤ، ادھر بھی ٹماٹر آیا، ادھر بھی ٹماٹر آیا۔ اج یہ عوام آئی رہی ہے جی اور ٹماٹر پر آئی رہی ہے، اور ٹماٹر کی شاپنگ کری رہی ہے۔ خان صاحب، پریشان کیا ہو؟ اللہ نا شکر، سا سناؤ، صحت ٹھیک ہے؟ تے ٹماٹر کندے رہے بھی کونی، ٹماٹر کندے رہے کونی۔ مہنگا آ، 500 روپیہ دھڑی۔ اج ٹماٹر کنو، ٹماٹر پکاؤ نا۔ اتھے پٹرول لائی تے جانے، اتھے پٹرول تے کونا لگنا۔ پھر بھی آہو سستا ہے، پٹرول نی بچت ہے نا۔ سب عوام خوش نہ ہونے۔ اللہ کا شکر ہے۔ باقی آ سا تکو ٹماٹر جڑا ہے اور ڈلنے جلنے ہیں، بگنے جلنے ہیں۔ اتنا زیادہ ٹماٹر ہوئی گئے کہ ٹماٹر سنبھالنے بھی نہیں ہونے پے۔ عوام جائی رہی ہے جی ہن گھراں وچ، کھلنے بھی نہیں آئے اتھے۔ باقی آ ساڑے چاچا ہور جی، السلام علیکم۔ کیا حال ہے جی؟ ٹھیک ہو؟ صحت ٹھیک ہے؟ شاپنگ کری رہے ہو؟ کریلے کنی رہے ہو؟ کریلا گوشت پکاسو اج؟ یا خالی کریلے پکاسو؟ کریلے گوشت پسند کرنے ہو، کریلے گوشت؟ ٹھیک ہوئی گیا، مینھ ماشاءاللہ ہوئی گیا، گڈ ہوئی گیا۔ عوام اج کل سبزی نال گوشت کھائی رہی ہے، صرف گوشت نہیں کھائی رہی، کیا کہ گوشت جو ہے جو صرف ہضم نہیں ہونا۔ کچھ عوام جو ہے شاپنگ کری تے جائی رہی ہے جی اپنے گھراں وچ بھی، ماشاءاللہ۔ کیا حال ہے جی؟ ٹھیک ہو؟ صحت ٹھیک ہے؟ اللہ نا شکر۔ لچی کنی رہے؟ چلو جی ٹھیک، ماشاءاللہ۔ عوام لچی کھائی رہی ہے جی، انجوائے کری رہی ہے۔ اج اتھا آئی ہے لچی اپنے اتھا باغ نی، تو ماشاءاللہ بھاپے آئی رہے تو خریداری کری رہے۔ چھترو باغ نی لچی، ماشاءاللہ سا تکو جی اس ویلے فل تیار ہے، تو عوام کنی رہی ہے، لچی انجوائے کری رہی ہے جی، کیونکہ یہ جڑی ورائٹی ہے جی، او اتھا نوی ہے، اچھنی کونی ہے۔ السلام علیکم۔ وعلیکم السلام۔ کیا حال ہے جی؟ ٹھیک ہو؟ اللہ پاک نے ٹھیک ہے۔ لچی کنی آئے ہو؟ جی، جی، لچی ہے۔ کیا کوئی سی کونی، کیا وجہ؟ جی؟ میں لچی سوہی کونی ہے؟ نہیں، نہیں، تیار ہے، چیک کرو، سوہی۔ کدوں نی تیار ہوئی ہے؟ تقریباً ہفتہ ہونا پیا۔ ہفتہ ہونا پیا، تے کیا صورت حال ہے باغے نی؟ باغاں نی ہے جی، ماشاءاللہ۔ کسا بکی رہی ہے؟ ریٹ ویسے منڈی 800 روپے، اساں 600 روپے کلو۔ ٹھیک ہے، تو ویسے اتھا ماڑے ڈڈیال لچی چلنی کونی ہے؟ نہیں، ڈڈیال تو اچھنی کونی۔ یا اپنے باغ چھترو نی، اتھا لچی جڑی ہے، ہو جانی ہے۔ یہ میں نے مکائی ہوئی ہے لچی سو۔ روٹیاں کھاندی سنے؟ میں کافی ساری سی، 3-4 من ہے سی تقریباً، کافی بکی۔ ہن تو نیڑے لگی گئی، ہن تو کلواں چ رہی گئی اے، ماشاءاللہ۔ سو تکو جی، پاپے ہوراں جو لچی او مکائی ہوئی ہے۔ اے لچی جڑی ہے جی او دیسی لچی ہے، اپنے چھترو باغ نی۔ پاپا اتھا آئے اسپیشل خادم آباد بازار اس لچی کی بیچنے واسطے اور عوام نی خدمت کرنے واسطے۔ ماشاءاللہ۔ تکو جی، بازار چ لگیاں رونقاں، عوام کی نہیں ہے۔ ٹماٹر، ٹماٹر اج جڑا ہے جی او بہت زیادہ اتھا آیا خادم آباد چ۔ انہاں کی پتہ لگی گیا جی کہ گوشت ہن زیادہ چلنا پیا تے ٹماٹراں نی بھرمار ہوسی ہے، تے ٹماٹر گوشت ہی پکا پینا ہے۔ السلام علیکم۔ وعلیکم السلام جی۔ کیا حال ہے جی؟ ٹھیک ہو؟ بالکل ٹھیک ٹھاک ہاں جی۔ اور سناؤ؟ ہاں، شکر اللہ نا، بالکل خیر خیریت۔ جمعہ پڑھی آئے ہو؟ جمعہ پڑھی آئے جی۔ تو مبارک ہو جمعے نی۔ خیر مبارک، تساں کی مبارک ہوئے۔ خیر مبارک۔ تے ٹماٹر کنی رہے سو، ٹماٹر بائی رہے سو، کندے کونی؟ ٹماٹر آج سستے جی، 100 روپیہ کلو۔ کندے کونی؟ ترے سو، 3 کلو کندے، وہ موٹر سائیکل لگے تے کون؟ اچھا، ایڈوانس لائی آئے ہو۔ بس ہٹیا جی۔ اچھا، بندے رکھے ہوئے نے کیا موٹر سائیکل لانے والے؟ نہ، او لایا تے ہن تے کوئی نہیں۔ نہ، گڈ ہو گیا۔ میں تو کیا نہیں آج لانے۔ اور سناؤ؟ سب خیریت جی، ٹھیک ٹھاک، شکر اللہ۔ اے لا ٹماٹر صحیح سوہا نہیں ہے، کیا وجہ؟ اے باغاں دے ٹماٹر نے جی۔ اے پیلے ہی ہونے؟ ہاں، اے ہوئی جانے سوہے، پر انہاں تازے کوئی دے نا۔ اس وجہ سے؟ ہاں، اس وجہ سے نا۔ ٹھیک ہے، سوہنے ٹماٹر، بہترین۔ ٹھیک ہے، یا تو ہن گھر چلے ہو؟ ہاں، ہن گھر جاساں جی، ہن کیا۔ گرمی تے نہیں؟ گرمی تھوڑی جی ہے اج۔ تو باقی بابا ہور بھی آئے ہونے اسپیشل لچی پر، ماشاءاللہ۔ السلام علیکم جی، کیا حال ہے؟ ٹھیک ہو سر؟ ٹھیک ہے۔ تو باقی ہور سناؤ۔ تکو جی، ہن بازار جڑا ہے جو آلموسٹ ہی فنش ہوئی گیا، خریدار جڑے آسن جو سارے خریدی تے چلے گئے اپنے گھراں وچ۔ فائنلی جمعہ بازار اینڈ ہوئی گیا جی، ساری عوام ہن چلی گئی ہے گھراں چ۔ اج عوام جڑی ایسی ہے جی او گھر سی ہے، کیاں کہ اک تاں دکاندار وی کونی آئے، یعنی کہ گڈیاں آلے کونی آئے، جڑے فروٹ آننے ہونے سن، سبزی آننے ہونے سن، اس تو بعد لیبر جڑی ہے جی او ساری گئی وی ہے عیدی نی چھٹی پر، او اجے واپس کونی آئی ہے۔ تو باقی تساں رونقاں چیک کرو جی، خادم آباد بازار نیاں اور رونقاں جڑیاں جی اس ویلے ویران نیاں، کوئی اتھا بندہ تساں کی نظر کونی آئی رہیا ہوسی ہے، پتہ چلنا ہوسی ہے کہ اتھا بندہ کوئی رہنا ہی کونی ہے۔ پر تساں کی پتہ ہی ہے کہ خادم آباد نی آبادی کتنی ہے، کیونکہ ہن عوام بیٹھی ہے ساری گھراں وچ، تاں پھر آبادی تساں کی کتھوں نظر آسی ہے۔ تاں باقی ہن اساں جلے ہاں جی گھر، کیونکہ گرمی کافی ہوئی گئی ہے۔ کل تے چھاں سی ہے، بادل چڑھے سن، تاں ہن سورج نکلتا ہے، تاں گرمی کافی ہوئی گئی ہے۔ تاں باقی ہن اساں اجازت، اج نی ویڈیو دوران کوئی کسا قسم نی غلطی کوتاہی ہوئی گئی ہے، تاں معاف کرے، تاں بہت جلد تساں نی خدمت اک نئی ویڈیو نال حاضر ہوساں۔ تب تک دیسو اجازت، فی امان اللہ۔